Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó hwemɛ. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre TV jí. Xó e mǐ ná xwlé mi lɛ́ɛ ɔ́, ta yětɔn ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sinsɛn malɛnu sín akpáxwé ɔ́, è ma ɖo nu blá wɛ a? Nubláblá énɛ́ wú è ka ɖe ɖo malɛnu lɛ́ɛ gɔ́n é ɔ́, Ramadan nɛ́ ɖo yiyi gbɔn azǎn yɔ̌yɔ́ e kpo din lɛ́ɛ é ɔ́, ninɔmɛ tɛ́tɛ́ wɛ malɛnuví lɛ́ɛ ka ná ɖó káká bɔ azǎn ná kpé bɔ è nǎ sixú ɖu xwe yětɔn kpó awǎjijɛ kpó a jí ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ imámu ɖokpó d'é wú. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ nyí jlé azɔ̌kplɔ́nkplɔ́n ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, titomɛ gěgé ko ɖ'é wú. Lama Formation xwé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n bɔ vǐ e ná kplɔ́n wěma yětɔn káká bó ná nyɔ́ nǔtɔ́, bɔ nǔsísɔ́ sín ali nu yě ná sixú zɛ hwɛ cóbó yi CQM ɔ́, yě kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé yě ka sixú ɖeji dó yě wú din a jí. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ tíin bɔ è nyi dó yě ɖo vodúngbe gbla e mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ ɔ́, mi ná se énɛ́ ɔ́ lɔmɔ̌ cóbɔ xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná fɔ lobo sɔ́ gɔ́ ná lɔ. Mǐ ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. É ná cɛ nú mi, mi kúdó hwemɛ se a. Mi ná tunwun ɖɔ lě un ko ɖɔ gbɔn nú mi wɛ ɔ́, nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ɖo nu blá wɛ a? Nubláblá énɛ́ wú è ka ɖe din é ɔ́, ninɔmɛ tɛ́ wɛ sinsɛn malɛgunví ɖokpó ka ɖó ná ɖó ɖo hwenu mǐ ɖe din bɔ é kpo azǎn yɔ̌yɔ́ ɖé din kpowun, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ná yi kpó, bɔ Ramadan e è nɔ ɖɔ nɛ́ ɔ́ sín xwe ɔ́ è nǎ nyí ɖuɖutɔ́ kó wún ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ mɛ e nyí gǎn bɔ dó gǎn wú wegɔ́ e nyí sɛ́kpétɛn malɛnu lɛ́ɛ tɔn ɖo Kájɛ́, mɛɖaxó Yusuf Ligali, bɔ ninɔmɛ azǎn éyɛ́ lɛ́ɛ hwenu tɔn e è ɖó ná ɖó cóbɔ azǎn ná kpé ɔ́, é ɖɔ. Nubíblá ɔ́, ní mǐ byɔ́ mɛ lě ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé sín zǎnzǎn káká wá yi gbadanu ɔ́, mǐ nɔ́ nu sin ǎ, mǐ nɔ́ ka nɔ ɖu nǔ ǎ. A nǎ nu sin ǎ, a ka ná ɖu nǔ ǎ, a ka ná sɛkpɔ́ asi towe ǎ. É ka nyí é fó ɖó mɔ̌ ǎ. Nukún towe lɛ́ɛ ɖó ná blá nu, alɔ towe lɛ́ɛ ɖó ná blá nu, afɔ towe ɖó ná blá nu. Nǔtɛ́ wú nukún towe ná blá nu? Ma kpɔ́n nǔ e nyí nǔ bɔ è ɖó ná kpɔ́n ǎ. Mi tunwun nǔ ɖě un ján ɖɔ gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ. A jɛ́n ɖo télé kɔn bó ná tá feuilleton ɖé bɔ è nɔ ɖo ayihún ɖé lɛ́ɛ da ɖ'é mɛ. Nɔ mɛ ɖo nubíblá mɛ ɔ́, nɔ zé nukún tɔn nɔ da ayihún énɛ́ lɛ́ɛ ná ǎ. Xó e a nǎ ɖɔ sín nu mɛ ɔ́, é ná nyí xó jíjlɔ́, é ná nyí xó ɖě Aklúnɔ towe biba wɛ ɔ́. Afɔ towe ɖó ná blá nu. Fí e a xwe ɔ́, tunwun ɖɔ jlé fí e un xwe ɔ́, un ján mɔ fɛ́nú Mawu tɔn, un ján mɔ dɔkun Mawu tɔn, un ján mɔ sísí Mawu tɔn. É wɛ zɔ́n bɔ nǔ e nyí agbaza mǐtɔn bǐ ɔ́ ɖó ná blá nu. Mɛ e ka ná blá nu ɔ́, é nyí ɖɔ jlé mɛ ɔ́ ɖó ná nyí musulman dandandandan. Bɔ nǔ e nyí nukíkí atɔ́ɔ́n hwelɛ́kpo ɖě mǐ nɔ bló ɔ́, a ɖó ná bló tout possible bó ná bló programme towe, bɔ mosquée ɔ́ ɖě quartier towe ɔ́, a nǔ bɔ gan xo lě ɔ́, a nɔ yi bló prière ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ. Bɔ ní prière hwɛ ɖokpónɔ tɔn ɔ́, é dó hlɔ̌nhlɔ́n sɔ ɖě mi nɔ kpɔ́ bó bló prière, mais kpíkpɔ́ è nɔ kpɔ́ bó bló prière, hlɔ̌nhlɔ́n tɔn é syɛ́n. Donc nubíblá mɛ wɛ nyí ní è byɔ́ hwenɛ́nu ɔ́ mɛ, Mawu nɔ blá awǒvi lɛ́ɛ ɖó kan mɛ, bó nɔ sú nǔ ɖě nyí zo sín hɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖě nyí enfer ɔ́, é nɔ sú hɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ, bó nɔ hun paradis ɔ́ ɖó nuvo, ní mɛ ná byɔ́ paradis lɛ́ɛ. Nǔtɛ́ wú wɛ Mawu ɖó bló mɔ̌? Ɖó sun 11 nɛ́ ɖě wá yi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ vo bó bló nǔ e jló mǐ lɛ́ɛ, bɔ awǒvi ɔ́, è wǒ tún sín kan mɛ, bɔ é nɔ inciter mɛ, bɔ a nǎ wa nǔ gblégblé, bɔ éyá ɔ́, a nǎ regretter éyá lɛ́ɛ. Mais temps lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, yě blá bǐ ɖó kan mɛ. Bɔ é lɛ́ ní a lɛ́ wa nǔ gblégblé din, kabi a zé afɔ gblégblé ɖé, kabi a ɖɔ xó gblégblé, kabi a hɛn nublá towe, a wlǎ wɛ a, bó hɔn wlá xɔ wlɛ́, bó nu sin wɛ a, kabi a ɖu nǔ wɛ a, a hɛn nublá towe gblé. A hɛn gblé journée ɖokpó géé nɛ́ ɔ́, a nǎ sú axɔ́ tɔn, sun 2 wɛ a nǎ dó sú ná mɛ, bɔ a ɖó ná rater ǎ. Ní a rater káká bó wá 59e bó rater 60e, a lɛ́ bɛ́ ɖó zéro ní sun journée ɖokpó. Donc é syɛ́n dín. Mɛ ɖé ma zé nublá ɔ́ zé da ayihún ná ó. Gbewɛn ɖě ná nyi sɛ́dó mɛ mǐtɔn musulman lɛ́ɛ wɛ ɖɔ jlé yě ní blá nu ní Mawu wútu. Yě ní ma blá nu ní gbɛtɔ́ wútu. Alájà ɖě quartier tɔn, ní ma blá nu ǎ, é ná ná mì súkle ǎ, é ná ná mì lait ǎ, é ná ná mì mɔ̌likún ǎ. Ná blá nu pour que é ma tó nɔ blá nu, éǒ. Éyɛ́ wɛ ná ná mi fɛ́nú e ɖ'é mɛ ɔ́ ǎ, Mawu wɛ ján ná mi. Mawu wɛ ka tunwun mɛ e nɔ blá nu ɔ́. Ɖó a sǐ blá nu towe din bó ɖɔ jlé un blá nu, bó byɔ́ xɔ mɛ din, mɛtí wo fínɛ́ ǎ mɛ, Mawu wo fínɛ́ bó mɔ we mɛ. A nǎ ɖu nǔ towe ganjí, bɔ xo towe, adɔgo towe ná banban, bó ná tɔ́n nú we, a ná ɖɔ jlé gan ko xo wɛ é, a ka tunwun ɖɔ jlé a blá nu ǎ. Donc ma blɛ́ hwiɖée ó. A nǎ ɖɔ ɖo ayi mɛ ɖɔ jlé mi lɛ Mawu to blɛ́, Mawu blá ɖɔ hwiɖée blɛ́ a ɖe. Ɖó gan wá xo ɔ́, a mɔ ɖɔ jlé nǔ ɖě mi bló ɔ́ é kún nyɔ́ ó. Mawu ní ɖe mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ali jí bɔ ní nublá ní fífá ní hwɛndo mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn mɛ. Fúnfún e, agɔ ɖě e nɔ nu kpódó soɖabi kpódó whisky é o, a ná ɖu xwe ɖó Mawu sín sɛ́nxwí jí ɖó awǎjijɛ mɛ. A ná ɖu xwe bó ná zé é o, jawǎ, ɖó Mawu ɖésú ɔ́, awǎjijɛ, é yí wǎn nú awǎjijɛ kpódó, bɔ mǐ ná mɛ e ma tɛ́ nyí malɛnu ǎ ylɔ́ yě, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ɖu xwe bó ná ɖu nǔ ɖo gan ɖokpó ɔ́ mɛ. Énɛ́ gletoxo wéwɛ́lí vodún ɖo alikpléhɔ̌nkántɛn bɔ é kpɔ́n gletoxo ɖokpó bó dó gǔdo ɖě ɔ́, è kpɔ́n ahokɔ hǔn è vɛ̌ tɛ́nkpɔ́n bó kpɔ́n ahoja ɖésú. Mǐ lɛ́ yi igléja katolíka sín ali nu. Yědɛɛ ɖésú ɔ́, yě ɖo nubláblá mɛ. Akpá yědɛɛ tɔn xwé ɔ́, é kpo azǎn kpɛɖé hú gǎn nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ tɔn. Lo ɔ́, hwenu mǐ ka ɖe bɔ nubláblá kpo ɖo yiyi wɛ din bɔ é ko bɛ́ xóxó lɔ bó dǐndín d'é nu wɛ é ɔ́, ninɔmɛ tɛ́tɛ́ wɛ igléjaví ɖokpó ɖó ná ɖó ɖo Kwaresma hwenu din káká lobo ná sixú mɔ azǎn gǔdogúdo tɔn, bɔ fɛ́nú e ɖ'é mɛ ɔ́, è nǎ sixú mɔ a jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ yɛhwenɔ Anicet Gnanvi, éyɛ́ ɔ́ nyí gǎn e kpacɛ nú wɛnxó ɖo CEB. Ɖɔ CEB ɔ́, Conférence épiscopale du Bénin, hǔn gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó yɛhwenɔ lɛ́ɛ xó ɖo Bénin to mǐtɔn mɛ fí é nú, é sín wɛnxó sín akpáxwé wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖe. Mǐ kan xó byɔ́ ɛ dó Fɔngbe. Igléjaví lɛ́ɛ bǐ sésé, Mawu mavɔmavɔ ɖo mǐ da ɖɔ mǐ ní lɛ́kɔ wá ali ɖagbe ɔ́ jí. Nublá sín hwenu élɔ́ ɔ́, igléja sɔ́ ɖó te, bónú mǐ mɛ e ko zɛ kpá bó ɖo ali vovo jí lɛ́ɛ bǐ ní lɛ́kɔ wá Aklúnɔ gɔ́n. Mǐ ní byɔ́ hwɛsɔ́kɛ, bónú Mawu mavɔmavɔ ní sɔ́ hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ kɛ mǐ. Nublá sín hwenu élɔ́ ɔ́, igléja ɖɔ mǐ ɖó ná lɛ́ vɔ́ tɛ́nkpɔ́n, bó ná sɔ́ hwɛ kɛ nɔzo mǐtɔn lɛ́ɛ lɔmɔ̌. Mǐ ná tɛ́nkpɔ́n, bó ná má nǔ xá nɔzo. Mǐ ná tɛ́nkpɔ́n, bó ná bí kan ɖo yɛhwexixa mɛ. Hun ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ sésé é wɛ igleja ɖo zǐnzɔ́n mǐ wɛ ɖo hwenu élɔ́. Bɔ mǐ ka ɖó ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn, bó byɔ́ hwɛsɔ́kɛ ɖo Aklúnɔ gɔ́n, bó sɔ́ hwɛ kɛ nɔzo, bó xa yɛhwe, bó má nǔ xá nɔzo, bó bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé, bó húzú jijɔ nǔgbó nǔgbó, mǐ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, mǐ ko ɖo fɛ́nú ɖaxó mɔ yí ɖo Aklúnɔ gɔ́n wɛ. É ka nyí ɖɔ è blǒ mɔ̌ kpowun bɔ Kwaresma fó ɔ́, è nǎ lɛ́ lɛ́ kɔ wá yi gbɛ xóxó ɔ́ mɛ wɛ ǎ. Éo, mǐ ko byɔ́ gbɛ yɔ̌yɔ́ mɛ xá Klísu, bó ná kpo ɖo gǎn dó wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Hun ninɔmɛ e mǐ ná ɖó ɖo Kwaresma sín hwenu e mǐ ɖe élɔ́ ɔ́, nǔ kplɔ́n wɛ mǐ ɖe, bó ná nɔ lě mǐ ná ɖu ɖo agbaza sín vǐví jí lɛ́ɛ gbɔn nublábla, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé, bɔ bónú énɛ́ azǎn 40 énɛ́ lɛ́ɛ wá yi ɔ́, mǐ ná kpo ɖo ninɔmɛ ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn e, nǔ e mǐ sixú bló bɔ é ná nyɔ́ Mawu nukún mɛ, mǐ ná kpo ɖ'é wú bó ná dlɛ́n kan d'é nu bó ná ɖo blǒ wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe kpó Aklúnɔ sín alɔgɔ́ kpó. Aklúnɔ Jezu Klísu ɖɔ nú deví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi xa yɛhwe hwe bǐ sésé nu. Mi ná nɔ yɛhwexa mɛ hwe bǐ sésé nu, ɖó agbaza ɔ́ nǔ gbɔ́jɔ́gbɔ́jɔ́ é wɛ é nyí. Amɔ̌ mɛ e ɖo yɛhwexa mɛ bo ɖo gbigbɔ Aklúnɔ tɔn mɛ ɔ́, éo, mɛ énɛ́ ɔ́, é nɔ ɖu ɖo yɛ nyanya sín mɛblɛ́blɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé kpó jí. Veillez et priez car la chair est faible et l'esprit est ardent, l'esprit est fort. Hun Jezu ko ɖɔ mɔ̌. Yɛhwexa nyí nǔ bɔ è ɖó ná nɔ bló hwe bǐ sésé nu. Zǎnzǎn a fɔ́n, a nǎ xo ɖɛ. A ɖo azɔ̌ mɛ hwemɛ bɔ é xo gan e ná xo ɔ́, a nǎ xo ɖɛ. Gbadanu ɔ́, a nǎ lɛ́ xo ɖɛ hwɛ̌ cóbó mlɔ́ ayǐ. A ɖo wǔvɛ́ sise mɛ ɔ́, a nǎ xo ɖɛ. A ka lɛ́ ɖo awǎjijɛ mɛ lɔmɔ̌, a nǎ lɛ́ xo ɖɛ. Hun yɛhwexa ɖó hwenu ɖé ǎ. Hwe bǐ sésé nu ɔ́, è nǎ ɖɔ xó nú Mawu mɛtɔn, è nǎ ɖɔ xó xá Mawu, é wɛ nyí yɛhwexa. É nyí hwenu e adǎngbo mɛ ɔ́ jɛ́n è nǎ nɔ dó wezun bo ná nɔ hɛn chapelet, alǒ è nǎ dó wezun bo yi Saint-Sacrement bo ná ɖɔ émí ɖo yɛhwe xa wɛ ǎ. Hwe bǐ sésé hwenu wɛ è ɖó ná nɔ xo ɖɛ. Klísánwun ɖagbe ɔ́, yɛhwexa ɔ́ hwe bǐ sésé sín nǔ wɛ. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé nú mi, bó ná tínmɛ mi kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé nǔkplɔ́nkplɔ́n sín ali nu wɛ mǐ ná nɔ din, bo ná ɖɔ LAMAF Bénin ɔ́, nǔwiwa ɖé tíin bɔ yě dɛ ɔ́, yě sɔ́ ɖó te. Agbasá ɖaxó ɖé wɛ nyí mɛ, bɔ è nɔ yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo nǔkplɔ́nkplɔ́n sín ali nu. Ani è ka nɔ kplɔ́n ɖo fínɛ́ ají ɔ́, nǔdídó, nǔsísɔ́, acɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ nú é wɛ è nɔ kplɔ́n ɖo fínɛ́ mɛ, bɔ xwé xó ɖɔ ɖe din, è ylɔ́ ɖɔ Institut Secondaire de la Mode, bɔ é nyí ISM LAMAF Bénin. Bɔ nǔwiwa tɛnmɛ tɛnmɛ tíin bɔ è sɔ́ ɖó te nú yě mɛ e kplɔ́n azɔ̌ ɖo fínɛ́ káká lobo ɖo fífó wɛ lɛ́ɛ. Ɖo zaan ɖé din ɔ́, tɛ́nkpɔ́n e nyí nǔ e è nɔ nyi dó mɛ ɖo CQM sín ali nu é, axɔ́sú tɔn, è nǎ nyi kan ná. Lo ɔ́, có è nǎ sɛ́ mɛɖé dó ɖɔ é yɔ́ bo yi tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, dokɔ dě ɔ́, è ma ná tó bló tɛ́nkpɔ́n ɖéɖé nú yě hwɛ̌ có ná ɖeji dó yě wú sɛ́ yě dó ǎ. Hɔn nú mɔ̌hunkɔtɔn, yě bló tejɛ mɛtɔn, bɔ nǔ nyi dó mɛ è nɔ bló, bɔ mɛxó mɛxó mɛ e ko ɖ'é mɛ jɛ nukɔn mɛ nɔ wá sɔ́ kɛ́n tɔn nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá do tɔn nu bó wá nyi nǔ dó vǐ lɛ́ɛ. Nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn? Mǐ kan xó byɔ́ mɛ e nyí gǎn nú xwé mɔ̌hunkɔtɔn é, nɔ Agnès Adǎnmɛnukɔn e nyí Kakpo sín asi é, bɔ é dó Fɔngbe bo gbajɛ́ mɛ. Mǐ wá bló nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ soutenance nú vǐ lɛ́ɛ. Soutenance ɔ́, vǐ e nɔ azɔ̌xwé ɖé bó kplɔ́n azɔ̌ káká bó wá vivɔnu ɔ́, è nɔ zé hwenu ɖokpó ɖ'ayǐ bɔ azɔ̌ e vǐ ɔ́ kplɔ́n, é nɔ wá dó atɛ. Azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ vǐ lɛ́ɛ wá dó atɛ ɖo égbé, bɔ membres du jury lɛ́ɛ wá bó wá sɔ́ kɛ́n nú yě, bɔ kɛ́n énɛ́ e è sɔ́ nú yě ɔ́ mɛ wɛ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná gbɔn bó ná sixú wá zé wěma dó alɔ mɛ nú yě. Nǔ e jɛ káká bɔ è ɖo mention excellente mɔ wɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ jlé que vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě kplɔ́n azɔ̌ nǔgbó. Ɖó étɛ́wútu? Awǎjijɛ ce gɔ́ hwɛ̌, bɔ yě jó yěɖée dó nú azɔ̌, bó tunwun ɖɔ jlé gbɛmɛ fí ɔ́, wǔvɛ́ wɛ è nɔ mɔ hwɛ̌ cóbó nɔ wá ɖó nǔɖé. Cóbónú kúnnuɖenúmɛ wéma mɔ̌kɔtɔn ná dó wá jɛ alɔ mɛ nú mɛ ɔ́, è ní mɔ wǔvɛ́. Bɔ yě mɔ wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn bɔ égbé zán jí ɔ́, yě wá ɖo wěma énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ yí wɛ ɔ́, xomɛ ce hun dó yě, bɔ un kúdéwú tɔn dó nú yě wɛ tlala. Élɔ́ ɖě wá yi din ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná wá zé kúnnuɖenúmɛ wéma ɔ́ dó alɔ mɛ nú yě, ɖó kɛ́n e membres du jury lɛ́ɛ sɔ́ nú yě ɔ́, kɛ́n énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ ná kpɔ́n, bó ná sixú wlán nǔɖé dó diplôme énɛ́ lɛ́ɛ jí. Diplôme xlɛ́ ɖɔ jlé que yě fó azɔ̌, bɔ síɖígbé e jǎwe ɔ́, mǐ ná zé wěma énɛ́ lɛ́ɛ dó alɔ mɛ nú yě, bó ná ɖɔ nú yě ɖɔ yě húzú jɛ azɔ̌gbɛ́ xá mǐ ɖo togun mɛ. Nú un ɖó gbehwan ɖé bó ná nyi sɛ́ dó vǐ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ná ɖɔ nú yě ɖɔ jlé que è kún nɔ tá zogbɛ́n lobo nɔ sɔ́ avɔ kabǐ alǎ sɔ́ cyɔ́n dó ó. È nɔ jó dó nuvo lobɔ é nɔ ɖi bó nɔ za wě. É wá nyí ɖɔ étɛ́? Yě bló égbé tɔn lobo fó, é nɔ te ɖo fínɛ́ ǎ. Yě ní kán wezun bó dó gǎn dó azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn wú, bónú jɔmyɔ e nɔ nɔ mɛ é, nukɔnyiyi e nɔ ɖ'é mɛ ɔ́, é ní xwedó yě. Nǔnyidómɛ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ è ká bló ɖo fínɛ́ ɔ́, ma tunwun ɖɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ nu, bɔ è sɔ́ xóta nú yě. Xóta e è sɔ́ nú yě wɛ ɖɔ mɛ jlé è ja wlí alɔ ɖo yě mɛ nyí Yoruba, Ayɔnu mǐtɔn lɛ́ɛ sín ali nu dɔ̌n, bɔ è ka ná xógbe mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ nyɔ́. Yě gɔ́n è wǎ bó ɖɔ è nǐ tɔ nǔ mɛ ɔ́, nǔ tɛ́ a ka ná tɔ nú yě mɛ Ayɔnu lɛ́ɛ bɔ yě ná sixú wlí alɔ yětɔn ɖo hwɛndo mɛ? Yě ná wlí alɔ ɖo hwɛndo mɛ ɔ́ sín nǔtítɔ́ wɛ è ná yě. Vǐ lɛ́ɛ yě sukpɔ́ ɖésú bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ e tá dó nǔ jí hwɛ̌ cóbó wá tɔ é, mɛ e tɔ bó sɔ́ xwlé gǎn e wá fínɛ́ bó ná sɔ́ kɛ́n nú mɛ lɛ́ɛ é. Fífónu tɔn, Matin Libre TV jí ɔ́, mǐ sɛkpɔ́ nɔ Kúvɛ́towú Aimée Christelle e nyí ɖokpó ɖo yě mɛ e nyi do ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Xó e é ɖɔ é kpó lě nǔ nyí gbɔn kpó ɔ́, é ɖɔ ɖě. Début ɔ́, é fá, mais commence é wá yi, bó nɔ bien respecter, bó tɔ nǔ lɛ́ɛ ɖe jɛ xá, bó finition ɖagbe. É nɔ xwedó alɔwlíwlí hwɛndo ɖo Yoruba lɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí. Nǔ e nyɔ̌nu ɖé xwe asú ɔ́ kpó asú tɔn kpó nɔ dó bó ná wlí alɔ ná ɖo Yoruba lɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí. Mǐ zán tissu ɖé è nɔ ylɔ́ ɖɔ velours, bó tɔ nú súnnu ɔ́ ɖésú, wá bló agbáɖá ɖé jí, sɔ lɛ́ɛ jɛ xá. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hwemɛ din tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ mɛ. Xó kpo ɖo mǐ sí, ganmɛzɔ́ mǐ ka nɔ wa é ɔ́, mǐ dó gbe mi, mi se a? Mi kú dó te bó kú dó tóɖómɛ. Nǔwiwa mǐtɔn Fɔngbe mɛ tɔn e nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 16 gɔ́ é ɔ́, tɛ́nígbe wɛ mǐ ɖe. É yi kpó bǐ gbédégbédé. Sɔ, ayǐ e ná hɔ́n é ɔ́, xó ɖěvo ná jɛ mǐ sí, mǐ ná sɔ́ bó wá xwlé mi, se a?